Aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. มาแถมแล้วเน่อ เสียงก้อง เสียงก้อง เสียง มองต๋ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตศนาธรรม มาแถมแล้ว มาถึงในวัด มาถึงห้องนอนตุ๊เจ้า มาถึงบ้าน ถึงบนเฮือน ถึงในเฮือน ถึงตี้นอนหมอนมุ้ง ในสุด ถึงครัว ไฟ ถึงห้องน้ำ มาถึงในรถที่กำลังเปิดรับฟังวิทยุอยู่ มาถึงในกาดในลี มาถึงกู้ตี้กู้ตาง มาเพื่อบริการหื้อศรัทธานาบุญตังหลายได้รับฟังธรรมะพร้อมกัน เป็นที่น่ายินดียินบานกับพี่น้องพ้องหิ่งตังหลาย บ่ว่าคนเฒ่า บ่ว่าคนหนุ่ม บ่ว่าพระเจ้าพระนาย บางวัดบางวา บ่ว่าแก่บ้านกำนัน ทหาร ตำรวจ ฮักษาสถานที่ ต่างๆ ตามชายแดน เช่น ตังแม่ฮ่องสอน ปางมะผ้า ขุนยวม แม่สะเรียง ตามชายแดนต่างๆ ที่ไกลๆ พุ้นก็มี ตังเมืองฝางก็มี ตังเมืองป๊าวก็มี ตี้เปิ้นบริการ วิทยุ ถ่ายทอดเอาไปถึง ตังเหนือนี่ก็มีเจียงฮาย พะเยา และแถมเมืองแป้ เมืองน่าน พุ้น ละปูน ลำปางนี่บ่ว่าละ ยังไกลไปอยู่ เปิ้นจั๊กจวนกั๋นฟังรายการธรรมะ เพื่อประชาชน เพราะว่าตุ๊ลุงได้รับโทรศัพท์ก็มี เปิ้นมาอู้หื้อฟังก็มี ว่าธรรมะตี้ตุ๊ลุงเอามาประกาศ ฟังแล้วมันง่าย ปฏิบัติง่าย ก็มีป้อออก แม่ออก มาจากบ้านหนองสี่แจ่ง อำเภอสารภี คนหนุ่มคนก๋ำอยู่ มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในตางพระพุทธศาสนา จะหล่อพระพุทธเจ้า พระพุทธรูป พระพุทธเจ้าไว้ไหว้ไว้สา ไว้กะวัดกะวา หน้าตัก 9 นิ้ว เป๋นทองเหลือง แล้วตั้งอกตั้งใจ๋ขึ้นมาหาตุ๊ลุง เอาแผ่นตองมาหื้อแผ่นนึ่ง หื้อตุ๊ลุงลงอักขระคาถา เปิ้นข้อง ใจ๋ มีคนไปว่าหื้อเปิ้น ยังหนุ่มยังก๋ำอยู่ ไปสร้างพระพุทธรูปนี่บ่ใค่ดีเน่อ ว่าอั้น เฮาก็ว่าเปิ้นเป๋นคนเจื้อใด เปิ้นจะทำคุณงามความดีแต๊ๆ สร้างสารูปพระพุทธเจ้าไว้ไหว้ไว้สาว่าบ่ดี คนบ่ดีนั้นก็คือคนตั๋วเก่านั่นแหละ ตั๋วตี้เปิ้นไปว่าหื้อเปิ้นนั่นแหละ หื้อจ๋ำไว้เน่อ ไปตัดไปบั่นความคิดในทางที่ดีของคนอื่น หมู่เปิ้นจะหาม เอาไม้กานไปสอด เปิ้นจะหามอยู่หั้นแล้วลู่เอาไม้กานไปสอด ไปว่าหื้อเปิ้นเป๋นคนบ่ดีไปเหีย มันจะอย่างใดกั๋นแน่ คนจะหล่อพระพุทธรูป เอาไว้ไหว้ไว้สา เป๋นอนุสรณ์ในชีวิต จะว่าแตนตั๋วเก่าก็ได้ อย่างครูบาเจ้าศรีวิชัยแป๋งไว้ตี้วัดสวนดอก พระเจ้าก้าคิง ตี้วัดพระนอนขอนม่วงนี่ก็มีพระยืนก้าคิง สูงเต้าครูบา ต่ำเต้าครูบา กว้างเต้าครูบา ก็บ่หันเป็นหยัง มีคนนิยมชมชอบอยู่เต้า บะเดี๋ยว มันจะเป็นไปตังใด คนตี้บ่ดีนั้นก็คนเบียดเบียนเปิ้น ลักขึ้นหอขึ้นเฮือนเปิ้นยามเมื่อค่ำเมื่อคืน ก๊าขายกดแล้ว อย่างตี้ธรรมเมืองเปิ้นว่า เอาข้าวเปลือกสูนข้าวสารหื้อแก่เปิ้น คนฉ้อคนโกง โกงต๋าจ้างต๋าย้อย คนขี้ลักขี้จก คนไล่ตี๋ไล่บุบไล่ฆ่าเปิ้น กิ๋นเหล้าเมายาแล้วไปอยู่บ่ดาย ไล่บุบไล่ตี๋กั๋นเหมือนกับสิงสาราสัตว์ อันนั้นก็คนบ่ดีอะ ควรจะประณามคนหมู่นี้ ไฟฟ้าต๋ามฮิมถนนหนตาง มันบ่สร้างความเดือดร้อนความรำคาญหื้อใผ ก็ไปไล่บุบของเปิ้น เสียทรัพย์สมบัติ เสียของใผก็ของชาติของหมู่เดียวกั๋นเนี่ย ตี้เสียภาษีเนี่ย หน้าตี้ว่าหื้อหมู่นี้ก็ว่าเป็นคนบ่ดี คนตี้ไปเล่นจู้ผัวเปิ้นเมียเปิ้น บ่หันอกหันใจ๋ผัวเก่าเมียเก่าเปิ้น เปิ้นมีอยู่แล้ว ไปเล่นจู้ของเปิ้น เอาจ๋นเปิ้นบ้านแตกสะแหลกขาด อันนั้นก็คนบ่ดี กิ๋นเหล้าเมายาทะละทะลายไปเลย หน้าตี้จะว่าหมู่เนี้ยเป็นคนบ่ดี เพราะว่าซ้ำไปว่าคนจะหล่อพระพุทธรูป อายุยังหนุ่มอยู่เป็นคนบ่ดี ขอเมตต๋ากั๋นเหียพ่องเต๊อะ ปี้น้องก้องหิ่งตังหลาย เอาธรรมะมาเป๋นสรณะเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งเหียเต๊อะ ก่อนตี้จะทำอะหยังลงไป ก่อนตี้จะอู้อะหยังลงไป ก่อนตี้เฮาจะกึ๊ดหยังลงไป นึกเถิงอกเถิงใจ๋ เปิ้นพ่อง อย่าไปว่าโดยตี้บ่กึ๊ด อย่าไปทำโดยบ่กึ๊ด กำเปิ้นตึงมีว่ากึ๊ดเสียก่อนแล้วค่อยถาม ตรองเนื้อความก่อนตอบ ตรวจตราให้รอบคอบก่อนทำ เปิ้นว่าจะอี้ลูก อันนี้ว่าโดยบ่กึ๊ดหยังสักอย่าง อนุโมทนาตวยเปิ้นเต๊อะ ตุ๊ลุงหันแล้ว โอ้ ใจ๋มาก ปากดี คนหนุ่มคนก๋ำอยู่ ก็เลยเขียนคาถาหื้อเปิ้นไปเหีย อิติปิโสแปดด้านเนี่ย ก็มีอย่างเต้าอย่างเพียงละ ใผท่องได้ท่องไว้เหีย โอ้ ไปตี้ไหนปลอดภัย มีคาถาไว้ในเนื้อในตั๋วละ บ่มีภัยติฉินนินทา ครหานินทา เล่าหน้าจากขวัญ บ่มีอันตราย มีแต่มิตรแก้ว มีสหายคำทั้งนั้น อิระชาคะตะระสา ติหังโรหินัง อิระชาคะตะระสา ติหังโรหินัง ปิสะระโลปุสะพุ โสมะนะกะริถาโธ ภะสัสสะวิชาเทภะ คะพุทปันทูทัมมะคะ วาธะโนอะมะวาวา อะวิสุนะสังติ เนี่ย อิติโส แปดด้าน ง่าย ชั่วโมงก็ได้ละ กังกาได้ร้อยแปดปันเก้า บางคนยังท่องอิติปิโสปิ้นก็มี ตั้งตังติไปถึงอิ อันนี้เป็นคาถา กังกาได้กู้อย่าง ปลอดภัย คุณของพระพุทธเจ้ามีหั้นหมด ลองเขียนไปกะ แล้วเอามาท่องอ่าน ง่าย แปดด้าน ทำหื้อเปิ้นเหีย อนุโมทนาตวยเปิ้นเหีย มันมีความสุขบานหวานใจ๋ ร่วมใจ๋กั๋น ไปนับใต้นับว่าหื้อกั๋นเน่อ กำปากกำคอนี่ ออกปากเป๋นลม เป๋นปมแก้ยาก ว่าไปแล้วมันเป๋นลมเนี่ย บ่หัน เป๋นนามธรรม มีกระจื้อ บ่หันเป๋นตั๋ว ถ้ามันเป๋นปมแล้วมันแก้ ยาก ขัดข้องหมองใจ๋เปิ้นเนี่ย หื้อเปิ้นตุ๊กอกตุ๊กใจ๋ อย่างตี้เกยเล่าหื้อฟัง เปิ้นต๋ายไปเป๋น 30-40 ปี๋ ตานขันเข้าหื้อเปิ้นเยียะหยัง เปิ้นปอจะไปนะ ฮ้องเปิ้นมากิ๋นข้าวแถม อันเนี้ยเป๋นปมแล้วมันแก้ยาก เปิ้นไป ปู๋จาคุณคนตี้มันต๋ายไปแล้ว ได้ทำคุณงามความดีไปแล้ว นึกถึงบุญของคุณกับเปิ้น ได้แต่เปิ้งปะอาศัยใบบุญของเปิ้น สะปะสะปืนตั้งก๋านกิ๋นก๋านอยู่ ก๋านหลับก๋านนอน ก๋านไปก๋านมา ก๋านนุ่งก๋านหย้อง ก๋านผดับผดาเนื้อตั๋ว ก๋านหื้อความฮู้ อาศัยเปิ้นอยู่หั้นนับวันนับคืน แล้วเปิ้นจะตานอะหยังหื้อคนหมู่นั้นตอบแตนบุญคุณเปิ้น เพราะเปิ้นบ่มีแล้ว ฝังแล้ว เผาแล้ว ในพระพุทธศาสนานี้อนุโลมหื้อทำบุญอุทิศหื้อเปิ้น และเฮาก็ใจ๋มาก เฮาก็ปากม่วน ใจ๋ดี ได้ทำบุญอุทิศไปหาผู้ประกอบคุณงามความดีหื้อแก่เฮาแล้ว เฮาก็ได้ทำบุญอุทิศไปหื้อแล้ว ปี๋นึ่งทำเตื้อนึ่ง เดือนนึ่งทำนึ่ง ตึงเปียทำทุกวัน มัน เป๋นเรื่องความปอใจ๋ของใผของมัน มีภาษิตกำบ้านกำเมืองเฮาว่า ความสุขอยู่ที่ความปอใจ๋ ความสุขอยู่ที่ความปอใจ๋ ความตุ๊กข์อยู่ที่ความบ่ปอใจ๋ เนี่ย บ่ใจ้อยู่ตี้ร่างก๋าย บ่ใจ้อยู่ตี้ตี๋นตี้มือ อยู่ตี้ความปอใจ๋พุ้น เฮาปอใจ๋จะเอาตะเอี้ย เฮาก็ม่วนใจ๋เฮาแล้ว มีความสุขแล้ว ใจ้แล้วยังบ่ปอ เอาแถมติ๊กๆ อันนี้ก่า ไปมีความสุขบ่ได้ หาความสุขบานหวานใจ๋บ่ได้ละ กำสองมือแล้วยังบ่ปอ เอาหนีบเก๊าแฮ้ตวยแถม เอาใส่ซอกคอตวยแถม เอาใส่ถุงเสื้อตวยแถม เอาใส่ถุงเต้วตวยแถม เอาหนีบไปตี้ขาแถม ก็เดินปอบ่ได้อยู่หั้นแล้ว เอาอยู่ติ๊กๆ เอาไปเยียะหยังเป๋นล้ำเป๋นลือ ก็เพราะเหตุว่าบ่ฮู้สภาวะความเป๋นอยู่ คนอื่นกั้นต๋ายอยู่หั้นแล้ว เดือดร้อนอยู่หั้นแล้ว บ่มีหยังจะกิ๋นจะใจ๊อยู่หั้นแล้ว บ่ได้คำนึงถึงคนอื่น บ่เอาใจ๋เปิ้นมาใส่ใจ๋ตั๋ว อันนี้แหละธรรมะตี้เฮาเอาเสนอกั๋นตึงวันตึงวัน มันอยู่ตี้จิตตี้ใจ๋พุ้น ถ้าใจ๋บ่ปอแล้วก็บ่มีความสุข มีเงินมีทองเต้าใดก็บ่มีความสุข มีเมียกี่คนก็บ่มีความสุข มีลูกกี่คนก็บ่มีความสุข เป๋นอะหยังก็เป๋นคนเดียวเหียหมด ยึดต๋ำแหน่งยึดหน้าตี้ไว้คนเดียวเหียหมด บ่ไว้ใจ๋คนอื่น บ่วางงานบ่โป่งงานหื้อคนอื่น มันไปมีความสุขจะใด ตางใต้ก็ดีไป ตางเหนือก็ดีไป ทั้งๆ ตี้เฮามีอำนาจอยู่ตี้จะวางงานหื้อคนอื่น เฮาก็บ่วาง บ่ไว้ใจ๋ใผ ในตี้สุดมาก็ล้มเสียหายต๋ายเสียจาก ล้มละลายไป เพราะเฮาต้องแบ่งเบาภาระกั๋น หันอกหันใจ๋กั๋น ป้อออกแม่ออก ตุ๊ลุงได้นำเอากำว่า คนตี้หาความสุขบ่ได้นั้นคือคนเจื้อใด คนบ่มีความสุข ไว้อยู่สี่ข้อเมื่อตะวานี้ ลองสังเกตผ่อเต๊อะ คนเจื้อนี้เดี๋ยวบ่มีความสุข มั่งมีศรีสุขปานใด ก็จ้าง มียศถาบรรดาสุขบรรดาศักดิ์ปานใดก็บ่มีความสุข หนึ่ง คนมีจิตบ่ตั้งมั่น สอง คนมีใจ๋เบา หูเบานั่นแหละ สาม คนประทุษร้ายมิตร สี่ คนกลับกลอก สี่ คนเนี่ยไปผ่อเต๊อะ มันจะมีความสุขของมันก็ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ความสุขที่แท้จริงนี่จะบ่เกิดขึ้น ตรงกั๋นข้ามกับคนใจ๋เตี้ยงมั่น คนมีใจ๋หนักแน่น คนสงเคราะห์กับมิตรแก้วสหายคำ คนอู้บ่กลับบ่กลอก ซื่อใดซื่อนั้น อันนี้เป๋นคนมีความสุข เพราะฉะนั้นได้สัญญากั๋นเมื่อตะวาแล้วว่า จะได้อธิบายหื้อแจ่มแจ้งแจ่มชัด เพราะมีคนบอกว่า ฟังแล้วเฮาบ่ต้องไปแกะไปไก๊ บ่ต้องเอาไปกึ๊ดหยังนัก มันเป๋นแบบอาหารสำเร็จรูป เตะแล้วก็กินได้เลย แบบกึ่งสำเร็จรูป เตะแล้วเอาใส่หม้อใส่น้ำต้มทำกำก็กินได้ง่าย การปฏิบัติธรรมแบบรากหญ้าแบบง่ายๆ เล่าหื้อพี่น้องทั้งหลายฟัง ง่ายๆ ข้อแรกนั้น คนที่มีจิตบ่เตี้ยงมั่นนั้น มันเป็นความจริงดังที่ธรรมะในทางพุทธศาสนากล่าวไว้แต๊ ทำงานบ่จับจด อันใดก็เอา เอาอย่างไหนน้อยๆ น้อยๆ เดียว แล้วเอาหลายอย่าง เป็นแกงแคเนี่ย บึดไปจับใส่พริกแต้ บึดไปจับใส่ผักเผ็ด บึดไปจับใส่บักแคว้งกุลา บึดไปจับใส่บักเขือ ขั่ว สูนกะหั้นหมด อย่างไหนน้อยๆ น้อยๆ บ่าอันใดอันนั้น บ่เหมือนเปิ้นแกงจิ๊นแกงป๋า แกงจิ๊นก็ได้กินจิ๊น แกงป๋าก็ได้ ป๋า แกงแคนี่มันได้อย่างไหนน้อยๆ เดียว เอามารวมกัน แกงโฮะก็อย่างเดียวกัน มีตึงงุ้น มีตึงหน่อส้ม มีตึงจิ๊น มีตึงแกงฮังเล มีตึงห่อนึ่ง ต้องการกินอันใดนักก็บ่ได้ คนที่มีใจ๋บ่เตี้ยงบ่มั่นเป็นคนเจ๊ยะ โบราณเปิ้นว่าหมาหลายเจ้ากินข้าวหลายไห เปิ้นไปอยู่กับหมอนึ่ง กับไปอยู่กับหมอนึ่ง มีความสุข สังเกตผ่อแม่อุ๊ยบางคน พอเฒ่าพอแก่ละ ใจ๋บ่เตี้ยงบ่มั่น ใจ๋บ่หนิม บ่ตั้งมั่น บึดไปอยู่กับลูกหมอนึ่ง เอิ้นเข้ามาเข้า จังขี้หน้าลูกเขย จังขี้หน้าลูกสะใภ้ ไปแถม เข้าวัดเข้าวาก็บ่ได้เข้าเป็นแก่นเป็นสาร บางทีไปอยู่กับลูกหมอนี่ใกล้วัดใกล้วาแต๊ โอ้ บ่ม่วนแถมเหมาะ ใจ๋บ่ตั้งบ่มั่น ไปอยู่กับแถมหมอนึ่ง ไอ้ไปวัดก็ไปบ่ได้ไก๋ บ่ฮู้จักไผแถม อยู่กับไผคนใดคนนั้น ปฏิบัติปัดโปศีลธรรมกรรมฐานไปอยู่เรื่อยๆ ไผจะดีจ้างไผ ไผจะฮ้ายจ้างไผ ความดีความฮ้ายมันเป็นเรื่องส่วนตั๋วของเปิ้นพุ้น มันบ่ใจ้เรื่องของเฮา อะหยังก็เอาจิตใจ๋เข้าไปส่งไปเหียปะตกปะเตี้ยง น้ำท่วมภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน อยู่บ้านเหงาซกตกอินดูเปิ้น ก็จะไปเอาใจ๋ไปล่นไปใส่เยียะหยัง มันของธรรมชาติ มันบ่ใจ้ไผ มาแป๋งมาแต่ง มาแป๋งมาแต่งหื้อ ปี้น้องเจ็บเป๋นบ้านไก๋ ใค่ไปหาไปบ่ได้ก็กึ๊ดฮอดหาอย่างอั้น กิ๋นข้าวบ่ลำ กิ๋นน้ำบ่ลง ไปเยียะหยังจะอั้น ความตุ๊กข์นี่มัน เฮาไปเซาะหามัน บังคับใจ๋บ่ได้ ใจ๋บ่หนิม ใจ๋บ่เตี้ยงบ่มั่น เอาใจ๋ตั๋วเองว่า เปลี่ยนผัวอย่างเปลี่ยนผ้านุ่ง เปลี่ยนเมียอย่างเปลี่ยนผ้านุ่ง เมื่อใดจะมีหลักมีฐานมั่นคงถาวรสักเตื้อ เอาปลูกแล้วก็ถอนออกไปปลูกตี้อื่นแถม มันจะไปใหญ่สักเตื้อจะใด ปลูกไว้ตี้นั่น ก็ปลูกไว้ตี้ไหนก็ปลูกไว้ตี้หั้น บึดไปเข้าศาสนานึ่ง บึดไปเข้าศาสนานึ่ง เข้าไปแล้วเอาไปอวดไปอ้างกั๋น อันนั้นดีอันนี้ฮ้าย มันบ่ได้เกี่ยวกับศาสนาสักอย่าง มีลายนึ่งบอกว่า ศาสนานั้นอย่างอั้นอย่างอี้ ศาสนาเฮาเป๋นอย่างอั้นอย่างอี้ ศาสนาเปิ้นนี่ฆ่ากั๋นอย่างกั๋น อู้หื้อฟัง เฮาว่า โอ้ ศาสนานี่มันดีกู้ศาสนา เขาว่าอันนั้นดีอันนี้ฮ้าย แต่คนปฏิบัตินั้นกะ ใจ๋บ่หนิม ใจ๋บ่เตี้ยงบ่มั่น อย่าไปว่าศาสนาอื่นเลย แม้แต่ศาสนาพุทธนี่ก็ยังมี ไหว้พระเจ้าอยู่ตึงวันตึงวัน บ่เอาเป๋นสรณะเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้ง โอ้ ขนพระเจ้าไปขายเหีย เอาสตางค์มาไว้จ่ายเหีย เป๋นตุ๊เป๋นเจ้า จะดีใจ๋บ่เตี้ยงมั่น ใค่ได้สตางค์เอา ป้อของตั๋วไปขายกิ๋น กับธรรมเนี่ย กับธรรมเมืองนี่ แต่ก่อนมีเป็นตู้เป็นตู้นี่ บ่าเดี่ยวนี้ขนไปขายหื้อเปิ้นหมด เปิ้นเอาไว้เป็นของดีของที่ระลึกในประเทศไทยในภาคเหนือ อย่างอี้ก็มี เพราะคนเฮาไป มุ่งผลประโยชน์นักล้ำไป ใจคับใจกอก อันใดก็จะเอาเหียปะตกปะเสี้ยง บ่ห่วงปี้บ่ห่วงน้อง บ่ห่วงลูกห่วงหลานหยังสักอย่าง ตายแล้วจะเอาไปตวยปะตกปะเสี้ยงกะว่าจะได หื้อมีใจหนิมใจ เตี้ยงใจมั่น ทำอันใดก็ทำอันนั้น อยู่ไปเมินๆ อยู่หั่นน่ะ เปิ้นถึงจะเกยคนเดียว แล้วก็สงเคราะห์เปิ้นได้ ตุ๊ลุงเกยมีตุ๊เจ้ามาขอผ้าป่า โอ้ เฮาก็เมาเยียะเวียกเยียะก๋าน เพื่อเอาไปตอด บ่มีหั่นแล้ว ตุ๊เจ้าต๋นตี้มาขอผ้าป่า ไปอยู่แถมวัด อยู่ไปอยู่ไป ปิ๊กมาขอแถมเมาะ ไปแถมบ่อยู่ละ ไปอยู่ตี้อื่น เฮาก็จะไปตาน เฮาก็เสียก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ปะตกปะเสี้ยง นึกว่าจะอยู่ถ้าฮับผ้าป่า บ่มีหั่นแล้ว ไปอยู่แถมปิ้ง อันเนี้ยเปิ้นว่า คนบ่มี มีเงินเต้าใด มีทองเต้าใด ทรัพย์สมบัติเต้าใด ก็บ่มีความสุข ต้องพอใจ๋ในสิ่งตี้ตั๋วทำมา วันนี้ตุ๊ลุงย้างเต้าอี้ก่อนเนาะ วันหน้าก้อยมาปะมาปบกั๋น จะปั๋นปอนหื้อได้อยู่ดีมีสุขเน้อ ยกมือไหว้ พนมมือเน้อ ตุ๊ลุงจะหื้อปอนแล้ว อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โส กา สัตตุ จุปัททะวา อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคะยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธี ภะวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโร โค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ นายว่าไม่ลืม ไม่ลืม ไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ทันแสงเดือนจะเลือนปลีกลอย ไม่ทันเมฆน้อยจะคล้อยผ่านตา ไม่ทันตะวันลับฟ้า ก็ลืม ชายนะโทษชาย ไม่ทันเท่าไรก็ลืม นายว่าไม่ลืม ไม่ลืม ไม่เลือนชั่วเดือนและปี ไม่จริง ความรักเอ่ย ใครเลยหรือจะรู้สิ้น อยู่แดนดินหรือถิ่นสวรรค์ ก็ยังมีรักเคียง รักกันเพียงที่วัน ถึงพรากจากกันก็ยังคงรัก รักละลายจากไปดังสายทารา ยัง กลับมาหวนทวนจวนชูจิตเชย หากพรากจากกันโดยความผูกพัน สัมพันธ์สวาทขาดเลย แต่ความซาบซึ้งถึงรักมันนัก มินานต้องกลับดังเคย รักโอรักเอ่ยเคยชื่นช่ำ รักหวานล้ำคำพันรนา โอรักอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลรักกันดังฉันกับเธอ โออาริดัง ความหวังฝังใจฉันอยู่ เธอคงรู้รักอยู่เสมอ โอเป็นบุญหรือร้าย ฉันจึงได้พบเธอ บุญหรือกรรมนะเออ โอ อาริดัง ลาขอลาจากไกลยังรักไม่จาง ดังหนึ่งนางชิดข้างเคียงคู่พนอ หากบุญช่วยพาเราไปให้พบ ฉันคงไม่หลบปรีรอ จะไปคู่เคียงหรือเพียงได้ยนต์ชมเจ้าเป็นพอ รักกันหนอ รักเราจะขอมัน รักกันนั้นชาติไหนใครหรือห้าม พวงรักคือบ่วงผูกใจ โลกนี้จะสดใสหากได้รักกัน โออารีดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกๆวันรื่นรมสมใจ ความรักเอ่ย ไกลเลยหรือจะรู้สิ้น อยู่แดนดินหรือถิ่นสวรรค์ ก็ยังมีรักเคียง รักกันเพียงที่วัน ถึงพรากจากกันก็ยังคงรัก รักละลายจากไปดังสายทารา ยัง กลับมาหวนทวนชวนชูจิตเชย หากพรากจากกันโดยความผูกพัน สัมพันธ์สวัสดขาดเลย แต่ความซาบซึ้งถึงรักมันนัก มินานต้องกลับดังเคย รักโอรักเอ่ยเคยชื่นช่ำ รักหวานล้ำคำพันรนา โอรักอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลรักกันดังฉันกับเธอ โออาริดัง ความหวังฝังใจฉันอยู่ เธอคงรู้รักอยู่เสมอ โอเป็นบุญหรือร้าย ฉันจึงได้พบเธอ บุญหรือกรรมนะเออ โอ อาริดัง ลาขอลาจากไกลยังรักไม่จาง ดังหนึ่งนางชิดข้างเคียงคู่พนอ หากบุญช่วยพาเราไปให้พบ ฉันคงไม่หลบปรีรอ จะไปคู่เคียงหรือเพียงได้ยนต์ชมเจ้าเป็นพอ รักกันหนอ รักเราจะขอมัน รักกันนั้นชาติไหนใครหรือห้าม พวงรักคือบ่วงผูกใจ โลกนี้จะสดใสหากได้รักกัน ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว เมฆขาวพราวเรียงละหาย เห็นดาวเกลื่อนท้องนภา น่าใจหาย คนรักคลายและไม่มาให้ชื่น ค่ำคื นนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ ที่เผลอกายเฝ้ายืน ไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า สุดฝืนทนเฝ้ายืนคืนน้ำตา โอ้ นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ย อย่าช้ามาสิมา พี่จะพาน้องโชว์ พี่ยัง รักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สุมรักลิงโอ้โห ทุกคืนค่ำพี่ยังคอยแม้แต่โค เฝ้าร้องเพลงริงโอเรียกเธอ โอ้ นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน เห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ย อย่าช้ามาสิมา พี่จะพาน้องโชว์ พี่ยัง รักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สุมรักลิงโอ้โห ทุกคืนค่ำพี่ยังคอยแม้แต่โค เฝ้าร้องเพลงริงโอเรียกเธอ Nestlé Fiber หกสิ่งในหนึ่งแก้ว ครบทั้งสามใยอาหาร ปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้แข็งแรง สายเคียงหนุนอุ่นอาย น้องเคยให้พี่หนุนตักนอน แล้วคืนนี้ชะไหนกลับนอน ขอเพียงตักเจ้าหนุนอุ่นนอน เนื้อเจ้าอ่อนนอนหนุนจนสาง แก้วตายาอาย เพียงคิดติดกาย น้องเบนบ่ายชะไหนเล่านา หอมแก้มสาวไม่สิ้นกลิ่นจาง หอมสวงเจ้าอวนคลาวกลิ่นปราง หอมไม่ส่างจุมพิษติดใจ สวงละมุนนุ่นเนื้อนวลควรพร อย่าด่วนตัดร้อนนุ่นนอนไม่ช้ำเท่าไร คืนอำลาสัญญาให้น้องแน่ ใจ เจ้าทำห่วงตัวไปได้ เห็นใจพี่เถิดแก้วตา ก่อนพรากจากไป พี่ขอถอดใจไว้จนกว่าจะย้อนกลับมา ขอฝากฝังความหวังก่อนลา น้องจงโปรดได้คิดเมตตา น้องจงอย่าให้พี่ผิดหวัง ก่อนพรากจากไป พี่ขอถอดใจไว้จนกว่าจะย้อนกลับมา ขอฝากฝังความหวังก่อนลา น้องจงโปรดได้คิดเมตตา น้องจงอย่าให้พี่ผิดหวัง ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ฉันคอยคนดีอยู่ที่สถานีรถไฟ โอ้เหตุไฉนป่านนี้ทำไม เธอยังไม่มา ชะเง้อชะแงเบิ่งตาแลเฝ้าแต่รอ นานแล้วหนอเธอไม่กลับมา เธอนัดฉันไว้ทำไมเธอลืมสัญญา ฉันยื นรอที่ชานชาลา ที่รักจ๋าจงมาเสียที ยืนใจเต้นเมื่อเห็นรถไฟสายด่วน ฉันยืนรอดูอยู่หลายขบวน ทำไมไม่เห็นเธอมี ฉันทนรอเสียเว ลาตั้งหลายนาที หน้าตาก็ดี ไม่น่าโกหกตลกกับฉัน ยืนชะเง้อตาเหม่อคอยเธอกลับมา ยอดรักจ๋าเธอหลบหน้าไปไหนกัน ฉันทนรอ รอด้วยใจ เต้นเมื่อเห็นรถไฟสายด่วน ฉันยืนรอดูอยู่หลายขบวน ทำไมไม่เห็นเธอมี ฉันทนรอเสียเวลาตั้งหลายนาที หน้าตาก็ดี ไม่น่าโกหกตลกกับฉั น ยืนชะเง้อตาเหม่อคอยเธอกลับมา ยอดรักจ๋า เธอหลบหน้าไปไหนกัน ฉันทนรอ รอด้วยใจไว้วาน ใยเธอกลับมาแปรผัน แล้วฉันจะคอย เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูทีไรหัวใจสะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืน พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทร มากรุงเทพ เที่ยวหางานทำ ตากแดดหน้าดำ พี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเข็ญใจ หวังเก็บเงินไปแต่ง กับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ ที่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่ ติดเธอคิดถึงอย่างแรง โทรมากรุงเทพ เที่ยวหางานทำ ตากแดดหน้าดำ พี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเข็ญใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ ที่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่ติดเธอคิดถึงอย่างแรง เสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ พ่อแม่เองตาย วัวควายไร่นาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับสุพรรณเสียเถิ ดเลี่ยม ข้าหนีตามเองจนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่น เกือบปีแล้วที่บุกบ้าน ตามหาเองนานผิวกล้านหม่นเกรียม กลับเถิ ดสุพรรณ อย่ามัวนั่งฝันเลยเลี่ยม กลับไปแบกจอบแบกเสียม พลิกฟื้นผืนนาดีกว่าอยู่กรุง สุพรรณบ้านเรา แม้จะเป็นท้องทุ่งนา เลี่ยมเอ่ยยังดีเสียกว่า พอถึงเวลามีข้าวใส่ยุง อย่าหลงอยู่เลย สวรรค์เมืองฟ้าเมืองกรุง กลับคืนบ้านนาบ้านทุ่ง มุ่งสู่ สุพรรณเสียเถิดชมงาม แถวนี้มีคนเป็นหญิงชื่อเลี่ยมอยู่บ้างหรือเปล่า หากพบคุณช่วยบอกข่าว ว่าคนสุพรรณนั้นเขามาตาม ให้กลับสุพรรณบ้านเดิมเสียเถิดนงลาง อย่าให้เขาคอยติดตาม อยู่เลยคนงามจังหวัดสุพรร ณ นามเจ้าระบือนี่นะหรือคือดาวบ้านนา นับเป็นวาสนาดลจิตพ่ายมาเจอเจอ งามดังนางฟ้าแข่งดาราแพ้พ่ายอายเธอ หนุ่มหรือแก่พอแลต้องเพ้อ ครวญว่าเธอยวนตาหน้าดู สิบห้ายกยกนะดุจดังนกน้อยเริ่มหัดบิน ระวังลมเลลินชายให้กินจะบินตกหู ยังอ่อนวัยแท้เพศอ่อนแอของแน่คุณหนู อีกสักหน่อยดาวลอยหมดรู คงน่าดูผู้ชายไม่มอง แม่ดอกสุดาแก่นใจจ้าแก้วตาแก้วใจ สวยเอ่ยคนบ้านไกลจงเก็บใจไว้คอยคู่ครอง เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนวลน้อง แต่ถ้าหากเธอจะจับจองเป็นคู่ครองน้องคงสบาย แม่ปลีบัวตูมพี่ตกหลุมรักดาวบ้านนา แม้นมีวาสนาชายจะมาบ้านนาไม่วาย จะปลูกเรือนหอเพื่อเตรียมรอไว้ใส่จดหมาย หากสิบแปดขวบปีเมื่อใด รอพี่ชายนี้ไปสู่ขอ แม่ดอกสุดาแก่นใจจ้าแก้วตาแก้วใจ สวยเอ่ยคนบ้านไกลจงเก็บใจไว้คอยคู่ครอง เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนวลน้อง แต่ถ้าหากเธอจะจับจองเป็นคู่ครองน้องคงสบาย แม่กลีบบัวตูมพี่ตกหลุมรักดาวบ้านนา เตรียมรอไว้ใส่จดหมาย หากสิบแปดขวบมีเมื่อใด รอพี่ชายนี้ไปสู่ขอ ผิวหน้าไม่อาย ปากปลาใส น้ำใจเชื่อดช้อน น้ำคำชายมีน้อย ยามก็ยอก็ปานจะกิน ชมชอบนวลสาว ห่างเดือนดาว เย้ายวนลวนลิ้น ช่างเจนจัดว่าจะพกพิน เพียงได้ยินกินใจ ไม่เบา โอ้กลีบบัวบาน บ้านอยู่เขาลำเนาพนา ทั้งจนการศึกษา ยังจะมาว่าเอาว่าเอา มีชัยบัวหลวง โปรดอย่าลวงนะชะอับเช้า หากพี่เดชดมโดยแผ่วเบา คงขึ้นเงาเป็นดาวคู่ ใจ เมื่อคุณช็อปสิ่งที่ชอบที่ลาซาด้า พี่เกี่ยวไม่เป็น โอ้แม่เนื้อเย็นก็ไม่มอง พี่ได้แต่จองเฝ้าปองรักเธอเอาไว้ในใจ เจ้ยว่าจาก็กลัวขวัญตาเจ้ามีอาลัย กลุ้มกลาดสวงในโดยกลัวว่าใครเอาเธอไปครอง โอ้แม่แจ่มจันทร์ พี่ฝันถึงเธออยู่ทุกนาที เรื่องเที่ยวนารีผู้ชายเช่นพี่เชิงฉันเป็นรอ ง จะพูดยังไงให้เธอเผลอใจหลงรักและมอง วาสนาพี่ดองเสียแล้วแม่ช่อสะเดา พูดไปสองไพร่เบี้ย นิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา จะบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เห็นเพราะขึ้นภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักเธอเออร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟที่ไหม้ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โอ้เธอจ๋าพี่เกี่ยวไม่เป็น พูดไปสองไพร่เบี้ย นิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา จะบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เช่นเพราะขึ้นภูเขายังเบากว่า ร้อนรักเธอเออร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟ ที่ไหม้ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โอ้เธอจ๋าพี่เกี่ยวไม่เป็น คนดำอวดธรรมยิ่งนัก ไม้มียศศักดิ์ฝ่ายสูง อวดดีมีบ่าวเก็บเอาคนยุง เข้าแซมหมายมุ่ง แต่งปรุงขนเที ยมยุงทอง เสร็จพรันเยื้องกรายเข้าไปร่วมฝูง นกยุงเห็นต่างจ้องมอง เจ้ากามีเกรงกลับทำคะนอง ซ้ำยังรำพอ ง อวดมีขนทองเฉิดฉาย ถูกเย้ยถูกยาว คราสาวให้เจ็บ ทั้งแนมทั้งเหน็บ ให้เจ็บให้ปวด ปวดทั้งกรีดกรา ย อับเฉาอีกซ้ำ ชอกช้ำทั่วกาย ทั้งเจ็บทั้งอาย นกยุงล้อมตี หนีไปในดง รีบดึงขนยุงออกจากกายา หวนมาไม้พึ่งพาวพง เพื่อนช่างมิยอมร่วมในฝูงวง ซ้ำไล่ตีส่ง เจ้าจึงสูญพงพวกกา รีบดึงขนยุงออกจากกายา หวนมาไม้พึ่งพาวพง เพื่อนช่างมิยอมร่วมในฝูงวง ซ้ำไล่ตีส่ง เจ้าจึงสูญพงพวกกา นางน้องนกแก้วจ๋า เจ้ามานี้นาบินไปอยู่ไหนเล่าเอ่ย ลืมกรงเก่าของเจ้าที่เคยชื่นเช ย ลืมแม้แต่คนเลี้ยงเจ้าเลย โอ้เอ๋ย มาด่วนจากกัน งามพร้อมเหลือคำกล่าวชม สุดพานิยม ยั่วอารมณ์แรงรักใฝ่ฝัน ใครหลงเจ้าแล้วเศร้าสรวงตรมโศกสัน ดังเหมือนเช่นคนนั้น ทุกวันต้องช้ำระทม โอ้เอ๋ย นางนกแก้ว ลืมพี่แล้ว หรือแก้วทูลหัวคู่ชม หวังนามบ่น่านึกหรือว่าจะได้ส ม พลาดไป เจ้าจะระทม ความรื่นรมเจ้าจะสูญสิ้น วันไหนแม้นเจ้าสิ้นคอน โปรดจงหวนจอน กลับคอนที่เคยอยู่กิน พี่ยังเฝ้า รักเจ้าที่เคยทวิน ใจเพ้ออยู่อาทิน มีสิ้นรักแก้วเอ่ย ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย รักเอ๋ยมาลอย รักเอ๋ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตะแบกบานแล้วร่ วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรมคนเดียว ร่วงเอ๋ ยร่วงทองต้องร้องคนเกี่ยว ร่วงข้าวคอยเขียว น้องนี้คอยเหลียวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนาสาวบ้านนายังคอ ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีริงระงม พี่ปล่อยน้องตรมคนเดี ยว ร่วงเอ๋ยร่วงทองต้องร้องคนเกี่ยว ร่วงข้าวคอยเขียว น้องนี้คอยเหลียวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนายังคอย ครวญคิดถึงถิ่นป่าซาง สวยเกินคำคนเขาอ้าง ป่าซางแดนนี้มีมนต์ ใครแม้นเคยไปมาสักหน แล้วต้องพร่ำเพ้อกังวล ถึงสาวหน้ามนต์ชมเจ้าสักคราน โอ ดพริ้มดังหนึ่งคันสอน สันพางสะอางพริ้วอ่อน ดังนางอับสรลาวัน ลอยโฉมมาใน ด้วยนั้น พลิกล้างบางผาเงอะพลัน และเห็นสวงนั้นอันอวบขาวนวล โอ้ ป่าสังเจ้าเอ๋ย เพิ่งเคยได้ไปครั้งเดียว หัวใจโน้มเหนี่ยวรันจวน เพียงได้เห็น เสมือนเป็นบุญชักชวน ใจฉันป่วนเมื่อหวนคิดถึงป่าสัง ลาแล้วเมืองแก้วในฝัน พบกันชั่วพลันแล้วจาก ไม่ทันฝากรักนวลนาง คงเหลือเพียงแต่ความอ้างว้าง เพ้อครุ่นคิดถึงนวลนาง มนต์รักป่าสางฝังจิตมีใคร โอ้ ป่าสังเจ้าเอ๋ย เพิ่งเคยได้ไปครั้งเดียว หัวใจโน้มเหนี่ยวรันจวน เพียงได้เห็นเสมือนเป็นบุญชักชวน ใจฉันป่วนเมื่อหวนคิดถึงป่าสัง ลา แล้วเมืองแก้วในฝัน พบกันชั่วพลันแล้วจาก ไม่ทันฝากรักนวลนาง คงเหลือเพียงแต่ความอ้างว้าง เพ้อครุ่นคิดถึงนวลนาง มนต์รักป่าสางฝังจิตมีใคร บ้านอยู่เคียงกัน รั้วกันอยู่แค่ครึ่งกลาง แอบมองลองทางหน้าต่าง ที่แอบรักนางไว้ในดวงใจ ต่างคนต่างรู้ แอบดูเห็นเธอแกล้งไก เธอก็แอบมองใช่ไหม เพราะเราจิตใจตรงกัน ถ้าหากวันใด น้องไม่เปิดหน้าต่างมา พี่คงกลุ้มใจเป็นบ้า ไม่อยากนิทราทั้งคืนและวัน ได้ย นหน้าน้อง แอบมองนิดเดียวก็ฝัน ลิขิตช่างแกล้งสร้างสรรค์ ถึงบ้านไกลกันไม่เคยพูดจา อดใจไว้คอยพี่หน่อยเถิดน้อง ให้พี่เก็บเงิน ซื้อทองหมั้นแล้ววิวา หน้าต่างบานนั้นสร้างความฝันให้ชื่นอุรา เป็นสักขีพยานว่า น้องปรารถนาหัวใจ เมื่อพี่เพลินมอง น้องจ้องสบตาตะลึง ส่งรอยยิ้มมานิดหนึ่ง ดังฝากฝังตรึงรักเซิงสวงใน อยากบอกกับน้อง พี่ปองรักเธอแค่ไหน มัวเฝ้าแอบมองไม่ไหว เดี๋ยวหนุ่มบ้านไกลฟ้าไปแนบครอง เมื่อพี่เพลินมอง น้องจ้องสบตาตะลึง ส่งรอยยิ้มมานิดหนึ่ง ดังฝากฝังตรึงรักเซิงสวงใน อยากบอกกับน้อง พี่ปองรักเธอแค่ไหน มัวเฝ้าแอบมองไม่ไหว เดี๋ยวหนุ่มบ้านไกล ไอ้ฟ้าไปแนบคลอง โลกล้วนชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงผิดอัตตา เอ่ยว่าใช่แจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงผิดอัตตา เอ่ยว่าใช่แจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ตำนานหนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอยสลับก้อนหิน ใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สา กราบสักการะ คนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอด อยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสา มตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรั บญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ งัวควายจ้างม้า ตายแล้วเหลือหนัง ดูกเขาคนยังเอาใจ๋ก๋านได้ จ๋าล่วงสุดตับปุ๋มปอดไส้ คนเฮาก็ยังกิ๋นลำอิ่มต๊อง มนุษย์เฮาตาย สหายปี้น้อง ไผบ่ห่วงของอาลัย สุดแต่ดูกโผะ เอาขว้างเสียไก๋ กั๋วจักปินภัย ผีมาหลอกบาด กำยองล้านนา มีมาแต่ไท้ ลูกหลานอย่าได้ ลืมลา ถ้าเฮาบ่หัก ลืมอู้ลืมจ๋า แล้วไผไหนจา จักมาสืบถ้อย ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ตุ๊กข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ก็ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปิ๋นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธานะ สาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ ป้อ หลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจ๊องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ญิ่งตังหลาย ตี้ตื่นจืนขึ้นมาเนาะ แตกตื่นมื่นต๋า ก็หมุนคืนมา มาฟังรายก๋าน รายก๋านนี่ก็ปิ๋นรายก๋านแหลกตี้มา สดๆ ตั๋วปิ๋นๆ เน่อ มานั่งอยู่ตี้ห้องสี่เหลี่ยมนี่เนาะ มาจัดรายก๋าน รายก๋านนี่เปิ้นตั้งจื้อว่ารายก๋านสัพเพเหระปกิณณกะ ขวัญลุงไก่แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็ดำเนินรายก๋านบริหารเวลา โดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนั่นชัยวัฒน์นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นสามคืนสามเจ๊านะ วันพัด วันศุกร์ วันเสาร์นะ ก็มาปบมาปะกั๋น ตุ๊ลุงก็จะสรรหาทำก๋านบ้าน ลุกมาก็กุลีกุจอส่อหาคติธรรมพ่องก้านี่ นิทานธรรมพ่องก้า ธรรมเมิงพ่องก้านี่ เอามาว่าหื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นเนาะ ก็เปิ้นตื่นมาก็ได้ยิน แต่บางพ่องก็ตื่นมาตั้งแต่ตี๋ 1 ตี๋ 2 ตะเมิดตุ๊ลุงท้องแล้วเนาะ ตื่นมาก็มาฟังเพลงบ่าเก่าโบราณ ตุ๊ลุงจัดไปแถมเอียกอะนะ แล้วก็มาเข้ารายก๋านเนาะ ตื่นแล้วมันตึงหลับอ่ะนี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะนั้นก็ฟังไปเนาะ แก้ง่อมแก้เหงา ท่ามกลางฝุ่นตกสิๆ เน่อ บ่าเดี่ยวนี้นะ ตี้บุนดอยน้อยเนี่ย ฝุ่นอ่อยสิๆ ฝุ่นตกสิเน่อ โอ้ หลับดีหลับโหมนเนาะ วันนี้ก็จะว่าธรรมเนาะ ก็ศรัทธาก็คงจะบ่ปอฟังกั๋นหลาย เพราะว่าเปิ้นไปนอนวัดนอนวากั๋นก็มี แต่เปิ้นไปก็ฟังกั๋นไปนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ จะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรมเล่านิทานต๋ามสไตล์ตุ๊ลุงไปเน่อ ศรัทธาเน่อ แต่ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะเอิ่นเอ่ยไป ตังสถานีวิทยุนะ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาได้ฟังเถิงจ๊องเถิงบ้านหลายคลื่นหลายสถานีเน่อ ตุ๊ลุงก็จะมานำไหว้พระไว้เกิ่นเน่อ ศรัทธาสวดมนต์ก่อนปิ๋นเบื้องต้น เปื้อความปิ๋นสิริปิ๋นมังคละปิ๋นมงคลเน่อ กับต๋นกับโตกับครอบกับครัว กับลูกกับหลานกั๋นต่อไป เอา พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วเฮาก็จะได้ไหว้พระก่อนเน่อ เอา กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ว่าพร้อมกั๋นไปเลย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหนำ สวดมนต์ไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอกุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาวัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวาเนาะ เผยแผ่สัจธรรมคำสอน ได้อยู่ปิ๋นเก๊าปิ๋นก้าน อยู่ กับวัดกับวา แล้วก็ปิ๋นเนื้อนาบุญ ศรัทธาได้มาไหว้มาสา สักการะบูชากราบไหว้ ป้อออกแม่ออก ป้อหลวงแม่หลวงก็เหมือนกันเนี่ย ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแฮง ขอส่งกำลังใจไปหื้ออี่ป้ออี่แม่ ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ติดตั่งติดเตียง ก็ขอเอาวิทยุเนาะ เอาน้ำธรรมคำสอนนี้ปิ๋น กู่ปิ๋นกิ่มไป อันนี้หลวงเน้อ ไปกึ๊ดหยังนักหยังหลาย อยู่ไปฟังไปกินไปตานไปเนาะ ลูกหลานตานเต้า จะไปตี้ไหนตางใดก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเน้อ ทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางนะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตางสถานีวิทยุกันเน้อ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาเจ้าข้าตังหลาย ได้ฟังกันเนาะ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณ นะ รายการธรรมะภาคภาษายอง ช่วงเวลาตี 3 ถึง 5 โมงเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษา และวัฒนธรรม วัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเตพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ นะ อาจารย์พระครูลิงก์สัญญาณไปแล้วนะ องค์ข้าหลวงใน เมืองฟังกันอย่างได้สบาย คลื่นนี้ไปไกลแผวหล่ายดอยนางแก้ว ขุนตาน ได้หมดนะ แผวเจียงดาว ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางนะ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงป้อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงป้อใหญ่เฮาเน้อ เจ้า คณะอำเภอฝางนะ แล้วขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต เน้อ ตุ๊ปี้โจ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเน้อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชน วัดห้วยตองสัก ตำบลข่วง เภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิต ท่านอาจารย์ชวลิต ชยวังโส โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไปถึงปุ้น หนองอาบจ้างมันได้ยินอยู่เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิ สิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณตุ๊ปี้ท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวยเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอดนะ จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัย เทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางนะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุนะ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มจร วัดบุญวาทย์วิหารนะ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ แล้วก็น่านฟ้าเรดิโอนะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตองเนี่ย ตึงหมดตึงเสี้ยงเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงกล่าวมานี่นะ ขอบคุณเปิ้นเนอะ ที่เปิ้นหันความสำคัญในการเผยแผ่ธรรม ตั้งขึ้นเนี่ยนะ มันส่งจอดถึงบ้านถึงจ้องแล้วลุงเอ้ย เฮาไปฟังธรรมวัด ได้นั่งมอบแมบจะดีนะ นั่งมอบแมบจะดี แล้วเฮาอยู่บ้านอยู่จ้องฟังเนี่ย โอ้ย ตามอิริยาบถทั้งสี่ นั่ง นอน ยืน เดิน เยียะการบ่าลอบตอบแตบไปนะ หยิบจักรปักร้อยไป นึ่งเข้านึ่งปลา แฮมกินทำอาหารไปก็ได้เนาะ ศรัทธาฟังไปเนอะ แก้ง่อมแก้เหงากันไปวันนี้นะ ซึ่งวันนี้ตุ๊ลุงก็ได้มาทำหน้าที่นะ บริหารเวลาหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันนะ ในวันนี้ก็ขอบอกเอิ้นเจิญจวนพี่น้องศรัทธา บางคนนี่เปิ้นอยู่ปุ้น ไปวัดไปวา เปิ้นนอนวัดนอนวานี่เปิ้นก็ไม่ได้ฟังหรอก นะ เปิ้นก็จะสวดมนต์กัน ก็ที่บ่ไปวัดก็มีหลายตวย ก็ฟังกันไปเนาะ เอาคติธรรมนี้หน่อยเนาะนะ อย่าลืมนะ นี่นะเปิ้นว่านะ ก็เปิ้นว่าประมาณ 90% นะ ในการที่เกิดโรคหัวใจ เกิดหัวใจล้มเหลวเนี่ยนะ เกิดขึ้นในช่วงเวลาเจ้า แล้วก็สามารถลดลงได้โดยการดื่มน้ำหนึ่งถึงสองแก้ว นี่ ศรัทธา ไปลืมน้ำเน่อ น้ำเป็นยานะ ศรัทธา น้ำเนี่ย ลุกเมื่อเจ้ากินน้ำเลย ศรัทธาฮู้ก่อว่า กินน้ำหนึ่งแก้วตอนหลังจากเฮาตื่นนอนนะ จ้วยทำหื้ออวัยวะ ส่วนต่างๆ เนี่ย เริ่มทำงาน นี่ เหมือนกับเครื่องจักรทำงานนะ ศรัทธา เฮาหยอดน้ำมัน มันก็ทำงานไป เอ้า กินน้ำเนอะ กินน้ำให้แก้วหนึ่งนะ กินน้ำให้แก้ว ตุ๊ลุงก็ลุกมาก็กินน้ำ น้ำเปล่าๆ เนี่ยนะ ศรัทธาเนาะ น้ำอุ่นน้ำฮ้อน ในกาแฟใส่แก้วนึงก็กินไป แล้วก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนมื้ออาหาร จ้วยย่อยอาหารเนอะ หมายความว่าก่อนที่เฮาจะกินข้าวนี่นะ ศรัทธา กินน้ำไปแก้วหนึ่งก่อนเนอะนะ แล้วก็ดื่มน้ำแถมหนึ่งแก้วก่อนอาบน้ำเนี่ย ก่อนอาบน้ำจ้วยลดความดันโลหิตสูง ว่า โอ้ แก้ความดันด้วยเนอะ ลุงเนอะ ก็หมายความว่าเฮากินน้ำหนึ่งแก้วนี่นะ จ้วยลดความดันโลหิตสูง ว่านะ แล้วก็ก่อนนอน ใส่เข้าไปแถมตองเนอะ บ่ใจ้ สุมาเด้อ กินแถมแก้วหนึ่ง ตองมันไปกังมาอย่างบุญ สุมาเด้อ โก้ย แม่หลวงเขาใคร่หลับเลย ดื่มน้ำแถมแก้วก่อนนอนนะ ป้องกันหลอดเลือดสมองตีบตัน ว่าหั้น แล้วก็โรคหัวใจล้มเหลว นี่ หนึ่งถึงสองแก้วนะ ศรัทธาเนอะ จะกินน้ำ น้ำนี่เป็นยานะ มันขับถ่ายเนอะ มันขับถ่ายหยัง ก็สิ่งสกปรกอันใน ร่างกายเฮานะ ขับถ่ายนะ ก็ขอบคุณเนอะ ส่งมาโดยโยมพี่ยุพิน หอมมาลาเนี่ย อันนี้เปิ้นส่งคติธรรม มันก็ส่งเข้าประกวด ขอบคุณหลายๆ เนอะ อันนี้ก็เป็นคติธรรมนะ ศรัทธาญาติโยมที่ส่งเข้ามากัน ตอนนี้ไป ก็ศรัทธาญาติโยมเอาอันนี้มาไว้หน่อยหนึ่งเนาะ วันนี้ตุ๊ลุงก็จะมีพระธรรมเทศนาเนาะ เป็นธรรมมรดกธรรมปื้นเมือง ที่จะได้เทศนาหื้อศรัทธาได้ฟังกันนี่ ก็มีคติธรรมแถมหน่อยหนึ่งเกิน เวลาตุ๊ลุงเปอะเลอะเปอะเต๋อเนอะ ศรัทธา 2 ชั่วโมงกันนะ ตื่นเจ๊าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย เปิ้นว่านะ เปิ้นว่าลูกหลานตานเต้าเฮาเนี่ย ถ้าตื่นขึ้นมา เปิ้นว่าลูกยอดแย่ ว่า โอ้ ตื่นนอนตื่นสาย ก่อนเนี่ยตุ๊ลุงเคยไปอบรมละอ่อนนะ ก่อนนะ ยามเมื่อก่อนมันมีไฟอยู่ด้วย เอาอันนี้มาว่านะ ลุงเด้อ คือมันว่าตวย ผู้โดดังคับห้องแล้วนะ ว่าจะหื้อตุ๊ ไม่โยกเก้าอี้ ไม่หนีโรงเรียน ไม่เขียนข้างฝา ไม่ด่าครูสอน ไม่นอนตื่นสาย ไม่หน่ายการเรียน ไม่เกี่ยงการงานนะ ไม่เกี่ยงการงาน ไม่ผลาญเงินตรา ไม่ซ่าหาเรื่อง ไม่เคืองโกรธกัน ไม่พลันทำผิด ไม่ใช้สิ่งเสพติด รู้จักคิดใช้ปัญญา หมดปัญหาแน่ๆ พ่อแม่ชื่นใจ ยังลืมได้ ยังจ๋ำได้อยู่ บ่ได้โทนนะ อันนี้นะ มันอยู่ในหัวเนี่ย อันนี้ก็คือละอ่อนว่าโตยอ่ะ นะ แล้วอันนี้ลูกยอดแย่นี่เป็นอย่างฮือนะ เปิ้นลองฟังบ่ได้ ลุงเด้อ นอนตื่นหล้า ก็อันนี้เป็นกำยองนะ นอนหลับลุกหล้านี่อ่ะ เปิ้นบ่ไปการไปงานกันแล้วนี่ นี่คนเนี่ยบืดๆ อ่ะนะ อันนี้ว่านอนตื่นสายว่ะ เบื่อหน่ายการเฮน นี่ เบื่อหน่ายการเฮน ไม่ได้นั่งออฟฟิศ ไม่ได้นั่งห้องแอร์ละนะ บกดินศีลต่อเนอะ บ่หล้าเนอะ อันถามว่าขี้ค้านเฮนนี่นะ เปิ้นวัดกันในวุฒิ ในความฮู้ปู้น อันนี้ขี้ค้านนะ หน่ายการเนี่ย เรียนเรียนหลบหลบมันก็จบไปเองนั่นแหละหลวงพ่อ เรียนเรียนหลบหลบมันก็จบไปเองนั่นแหละเนี่ย เอามาฟังแล้ว ละอ่อนเนี่ย มาจบ ป.3 เนี่ยนะ อ่านหนังสือย้ำขะได้นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันจะประมาทเขานะ แต่บางคนใฝ่การเฮนเนี่ย มันก็ฮู้อยู่ สมัยมะก่อนเนี่ย ป. 4 อย่างตุ๊ลุงเขาเนี่ยอ่านได้ลูก แต่มันอ่านจ้ำโตยนะ ตุ๊ลุงนะ มันอ่านจ้ำนะ แล้วตะเดี๋ยว ม.2 ม.3 มาอ่านหนังสือย้ำย้ำหลายแต้เด้อนะ เบื่อหน่ายการเรียน เบียดเบียนเงินตราเนี่ย มีก็ขอสตังค์ป้อ ขอสตังค์แม่อ่ะ ไปซื้อก๊าไปหลิ้นเกมก็ เบียดเบียนเงินตรา ดุด่าป้อแม่ว่า ดู โห บ่ดีเนอะลูกหลานเนอะ ป้อแม่นี่อยู่ในต๊องเปิ้นเสกหื้อหมด เสกแขน เสกขา เสกต๋า เสกเท้า เสกตี๋นหื้อหมดอะนะ ซ้ำเตื้อก็ใหญ่หน้ากล้าบาน มาแล้ว ปีกกล้าขาแข็ง อี่ป้อเกยเสกนะ เสกปากหื้อแล้ว เอาปากมาด่าป้อด่าแม่แถม บ่ดีเนอะ เสกแข้ง เสกขา เสกมือ เอามือมาตุ๊บมาตี๋ป้อแม่นี่ บ่ดีเนอะ ศรัทธาเนอะ ลูกหลานต๋านเต้า ก็หื้ออยู่ถ้อยฟังกำป้อแม่นะ แล้วเพราะว่าดุด่าป้อแม่ แจ้อยู่ตู้เย็น ไม่ใช่ แจ้อยู่หน้าตู้เกมว่ะ หั้น ดู ละอ่อนมาหลิ้นเกมนะ หลิ้นเกมนะ โทรศัพท์เขาเนี่ยนะ ศรัทธา มาหลิ้นเกมได้เฮ้ย พระน้อยเขาเนี่ยบิ่นหน้าไปกุนจอกกุนแจ่ง เขาถ้ารถนะ เปิ้นว่ามันหลิ้นเกมอ่ะ เปรม ปรีดิ์บุหรี่ยาเหล้า เหล้ายา นี่ กินเหล้าอัน สุมาได้ลุงเนอะ อันตะวันตีต่างตุ๊ลุงมาอยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนะ เณรเขาจะมีตังหยูกตังยา บุหรี่นี่มีเนาะ เขาเข้าในห้องน้ำใน ซ้ำเตื้อเขาดูดบุหรี่นะ ตุ๊สาบตึงอะ ดู อันนี้มีเหรอ และมีหมู่ซุมโตยนะ เสียทานมันหน่อยไปติดๆ นะกะ เลยสักกะสิบเนี่ยเนาะ ก่อปัญหากวนเมืองนี่ อันนี้ลูกยอดแย่เนี่ย เอามาเล่าสู่จู้กันฟังลุงเอ้ย นะ เล่าสู่จู้กันฟังนะ เอาละเนาะ ต๋อนนี้กึ่งชั่วโมงแล้วนี่ ตุ๊ลุงจะว่าธรรมปางสุดท้ายบึด ก็จะเล่านิทานแถมเนาะ นี่ อันธรรมวันนี้นี่ต๋ามกำขอเนี่ย นิพพานสูตร นิพพานสูตร จะเตดปิ๋นลำไม้วะ เปิ้นบอกว่า มีเจ้าภาพเนอะ ศรัทธาเนาะ เจ้าภาพปิ๋นตางก๋านก็ อย่างนั้น อาจ๋ารย์นิรักษ์ว่านะ ป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย บ้านตาดจ้างปู้น เปิ้นร่วมทำบุญตานธรรม ตานไปหาป้ออุ๊ยน้อยปัน แม่อุ๊ยเงิน จินาอิ นายอเนก ชัยกวิน ตานไปหาป้อสอนชัย ชัยกวิน นี่ บึดเกียมน้ำหยาดเนอะ แม่เพ็ญเนอะ อ่ะ ต่อไปขอน้อมถวายความอาลัยเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูสิริวิชยางกูร จรูญ สุจิตโต ป.ธ.5 เปรียญธรรม 5 ประโยคนะ อันเป๋นอดีตเจ้าอาวาสวัดจอมคีรี ดอยหนองกอกนี่นะ วงเล็บดอยหนองกอก ตำบลสันมหาพน อำเภอแม่แตง บ่ดู และเปิ้นเป๋นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านปางโตยเด้อ ก่อนนั่นนะ เปิ้นจากบ้านปางแล้วเปิ้นไปอยู่ตางแม่แตงนะ ปุ้นไปอยู่ตางอัน ใกล้ๆ กับดอยสุนันทาปุ้นน่ะ นะ ตี้วัดหยังก็ลืมไปละ ตางดอยสุนันทาแม่แตงปุ้นน่ะ ตุ๊ลุงยังเกยไปจ้วยงาน สมัยนั้นเปิ้นฝังลูกนิมิตก็เกยไป เปิ้นนิมนต์ไปนะ ฉลองก็ไป ไปหลายเตื้อเนอะ ไปหลายเตื้อเนอะ ยามเมื่อเปิ้นอยู่หั้นนะ แล้วเปิ้นย้ายมาอยู่ตี้วัดอันนี้ก็จอมคีรีกั๋นเนาะ จอมคีรี เมื่อแล้วนี่ไปปะเปิ้นตี้วัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตองเนี่ย หลายปี๋อะนะ เปิ้นไปฮับก๋าตั้งเจ้าอาวาสก็แฮะเนาะ โอ้ ตุ๊เจ้านักขนาดแหละ แล้วไปปะเปิ้นนะ ไปไหว้เปิ้น เปิ้นก็ว่า เออ เส่ว เอ้ยเนาะ บ่าเดี๋ยวนี้ข้าย้ายไปอยู่วัดจอมคีรีปู้นเน่อ ถ้าผ่านไปตางเมืองฝางก็ไปแวะหากั๋นเน่อ แต่หั้นมาก็บ่ได้ปะเปิ้นนะ ดู จ๋นว่าได้หันเฟซตี้เปิ้นส่งมาเนี่ย น้อมถวายความอาลัยเน่อ ในเมตตาธรรมอาจ๋ารย์พระครูสิริวิชยางกูร มหาจรูญ สุจิตโต ป. ธ.5 เปิ้นก็ได้ละสังขารไปเนอะ เปิ้นนี่จะหนุ่มเหลือตุ๊ลุงก่อนนะ จะได้ความฮู้เนี่ย ถามอาจารย์พระครูวิรุฬห์สุตการก่อน เปิ้นจะไป อย่าไปโตยนะ เปิ้นเป็นเจ้าหมู่เดียวกัน แต่ตุ๊ลุงนี่เฒ่าเหลือเปิ้น ก็เปิ้นจะปิดศพเมื่อใดก็ยังบ่ฮู้เตื้อเนาะ อันนี้ก็ เปิ้นส่งเฟซส่งไลน์มา ก็ประกาศให้ศรัทธาได้ฮู้กันเนาะ บ้านเดิมเปิ้นอยู่บ้านปางนะ พี่น้องบ้านปางก็จะเมื่อกันหลายอยู่กันเนาะ บ้านปางลี้ แล้วก็แถมงานหนึ่งก็ โอ้ อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับลูกหลานเนาะ ลูกหลานของ ป้อสอน ยะยอง ป้อสอน ยะยองนี่เปิ้นอยู่บ้านเหล่ายาวใต้นะ ซึ่งก็เปิ้นได้เสียแก่ชีวิตไปด้วยวัย 89 ปี เปิ้นเป็นป้อของไอ้บุญ ไอ้บุญนี่เป็นไวยาวัจกรวัดเหล่ายาวใต้เนอะ เปิ้นจะเสียเคินศพวันเสาร์ วันเสาร์ก็วันพูกเนี่ย ในกรกฎานะ ลูกหลานต้านเต้าได้อยู่สายตังใดก็ดีเนาะ ฮู้จักเคารพนับถือในป้ออุ๊ยสอน ยะยอง อายุ 89 ก็ไปร่วมส่งสการตานคาบกันเน้อ ในวันพูกนี่นะ แล้วก็อันนี้ตุ๊ลุงก็ได้รับนิมนต์ ตุ๊ลุงก็จะไปเนาะ จะไปจูงศพเปิ้นตวยนะ เอาละ จะเทศน์ธรรมก่อนเน้อ อุทิศบุญกุศลไปหายัง ถวายไปหายังจิตดวงวิญญาณของอาจารย์ท่านพระครูสิริวิชยางกูรตวยเนาะ จรูญ สุจิตโตนะ แล้วก็เจ้าภาพแถม นายอภินันท์ หลุยจำวัน นินวานี่เปิ้นมาถวายหลอดไฟตวย แล้วก็มาทำบุญตวย อุทิศบุญไปหาสัมภเวสี ของข้าพเจ้า เทพบุตรเทวดาฮักษาตนโตตวยเนี่ย เปิ้นอยู่บ้านตุงปู่แดงอะนะ ทีแรกเปิ้นก็มาสองคนผัวเมีย เปิ้นก็ "พุ้นน่ะ ไปตี้หลวงพ่อพุ้นน่ะ เปิ้นกุฏิหลังอันใหญ่พุ้นเลยนะ อันแม่ว่าหื้อมาตานตี้ตุ๊นัน" โอ้ อันขึ้นมานี่ก่อนเนาะ แล้วอันตุ๊นันมานี่ก่อน ตุ๊ลุงนันนี่ ก็ตุ๊ลุงนี่กันนะ โอ้ อันแม่ปี๋นะ แม่ปี๋ วงศ์ฝั้น อันนี้เป็นลูกหลานของแม่ปี๋ วงศ์ฝั้น ก็ตานไปละนะ เปิ้นว่าขอฟังธรรมนิพพานสูตรด้วยเหรอนะ แล้วก็นางดวงพร อู้ถึงว่านายอภินันท์เนี่ย เปิ้นว่าตุ๊ลุงฮู้จักตุ๊ลุงตาก่อ เออ ฮู้จักอยู่เนาะ ตุ๊ลุงตาก่อนผู้อยู่หนองหลู่ นามสกุลเดียวกันนู่นน่ะ ตุ๊ลุงก็ ผมเป็นลูกเป็นหลานเปิ้นนะ หลุยจำวันนะ เดิมไปอยู่ตังพุ้นน่ะ ตังยางครามพุ้นน่ะ ไอ้อภินันท์นี่นะ แล้วก็นางดวงพา กตัญญูคุณานนท์นะ คุณานนท์น่ะเนาะ อันนี้ก็พร้อมครอบครัวนี่เปิ้นทำบุญอุทิศแก่ ไปหา ตานไปหาป้อหมั่น ติ๊บเสือ แล้วก็แม่บุญเทียม ติ๊บเสือตวยเนอะ เทพบุตรเทวดาตวย แล้วก็สัมภเวสีตวยเนาะ อันนี้ก็เปิ้นตานธรรม แล้วก็วันนั้นก็ลืมอ่านนะเปิ้นน่ะนะ แม่ทา พงตัน สิริพร พงตันนะ ตุงปู่แดงอ่ะ เปิ้นเอาใส่ซองมาตวยกัน ถึงหาแม่จำปีอ่ะนะ อ้าว หาแม่จำปีตวยนะ อันนี้ก็จะได้เทศน์ธรรมกันเนอะลงเนอะ เทศน์ธรรมไปฟังธรรมไปก็หลับไปก็ว่ากันเนอะลงเนอะ ธรรมนิพพานสูตรนี่มันเทศน์ง่าย จะเทศน์ละไม้ ตามตี้เปิ้นได้ขอมานะ เดี๋ยวชัยวัฒน์จัดให้ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม สมควรแก่เวลาจะได้เทศน์น้ำเทศน์ธรรมกันเนอะ อันขอป้ออาจารย์ ป้อหนานพรหม วิริยะ ป้อหนานพรหมนี่เปิ้นอยู่สันทรายคองน้อย ฝางพุ้น อาราธนาธรรมเหรอ นิพพานัง เยนะ กาลัง ละมัง เยนะ กะสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มะกัง อุทิสสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ฟังไปหลับไปเนอะลงเนอะ ธรรมละไม้เนอะ นิพพานสูตร นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อะนาถะปิณฑิกัสสะ อาราเม อะถะ โข สาวัตถิยัง วาสิโน มะนุสสา สัตตะกามิโน โหนตุ สาธะโว ดูราสัปปุริสะทั้งหลาย อิทัง สุตตัง อันว่าสูตรอันนี้ ชื่อว่านิพพานสูตร อันต้านมหาอานันทะเถรเจ้าหากได้สดับรับฟังจากมุขทวาร จากขะอูบแก้ว ตนผ่านแผ้ว สัพพัญญู ท่านก็มาสำแดงแก่มหากัสสะ ปะเถรเจ้า เมื่อเข้าประชุมสู่สังคายนาธรรม วันนั้นว่าดังนี้ ภันเต ข้าแก่มหากัสสะปะเถรเจ้า อันว่าพระเจิงเหง้าโพธิญาณ เมื่อยังทรมานอยู่ในป่าเชตวัน โปรดบรรดาสัตว์สี่หมู่ ในที่อยู่ท่ามกลางสงฆ์ ว่าดังนี้ สีลัง นามะ กัตตัพพัง สีลัง นามะ รักขิตัง เมตตา กรุณา มุทุตา อุเบกขา นามะ กัตตัพพันติ ภิกขะเว ดูราภิกขุทั้งหลาย ปุญญัง นามะ จื่อว่าบุญทั้งหลาย ปัณฑิเตนะ อันผู้มีผญาเปิงหากกระทำแต๊แล สีลัง นามะ จื่อว่าศีลนี้ ผู้มีผญาเปิงรักษาหื้อมั่นคงแต๊แล อันว่าเมตตา กรุณา มุทุตา ตาอุเบกขา ผู้มีผญาเปิงจำเริญภาวนาแต๊แล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย เหตุดั่งฤๅแล พระตถาคตกล่าวว่า หื้อตานแล รักษาศีลแล ภาวนาอั้นจา หิ ด้วยมีแต๊แล สัตตา นามะ จื่ออันว่าสัตว์ตังหลายในโลก ย่อมวิปโยคแผ่ผวน สัตว์ตังมวลตี้มาบังเกิดเอากำเนิดในสงสาร บ่สุขสำราญมั่นเตี้ยง รู้คว่ำเหงี่ยงเปปัง แม้นจักมีพละ กำลังเปียงดั่งจ๊าง แม้นจักมีสัมปัตติแนบข้างมากหลวงหลาย ก็ยังจักต๋ายบ่เว้น บ่มีจ่องหลีกเร้นแห่งตางต๋าย นามรูปัง อันว่ารูปกายต๋นตั๋วเรานี้ไซร้ ก็ยังจักต๋ายวันนึ่งบ่สงสัย ความต๋ายนี้หากขับไปไจ้ไจ้ อุปมาไว้ดั่งจ๊างฆ่าคน ปะเสติ ก็ไปแสวงหายังคนและสัตว์ เปื้อจักฆ่าหื้อต๋ายนั้นแล อันว่าวัย ยาแห่งสัตว์และคนตังหลายนี้ ป้อยจักกลับคืนมา หื้อมีวัยยาอันหนุ่มนั้นก็หาบ่ได้ จะเตียมเปรียบไว้อุปมา คือดั่งพระสุริยา อันขึ้นหนปุพพะวันออก ย่อมผัดเกี้ยวรอบไปสู่หนวันตกไจ้ไจ้นั้นแล ประก๋านนึ่ง อายุแห่งสัตว์ตังหลายนี้ หาประมาณบ่ได้ พ่องก็อา ยุสั้น พ่องก็ยืนยาว ลางคราวได้ 4 ปี๋ 5 ปี๋ 6 ปี๋ 7 ปี๋ ป้อยต๋ายไปก็มี พ่องก็เป๋นดั่งฟ้าแมบยามเดียวก็มีแล ความต๋ายก็บ่มีใผอาจห้ามได้ แม้ นองค์พระเหง้าไท้สัพพัญญู ต๋นเป๋นครูม้างกิเลส ตังพระปัจเจกะและอรหันตา มีเตจะฤทธีอานุภาพ ยิ่งกว่าอินตาพรหมยมราชราจา ก็ยังดับขันธานิพพานเมี้ยนจาติ บ่อาจหลีกได้เยื่องความต๋าย แม้นว่าเป๋นเต้าพญามหากษัตริย์ สะควยเศรษฐี มีสัมปัตติหลายกอง ก็รี้พลเสนาก็หลวงหลาย ก็ยังบ่อาจแลกซื้อความต๋ายไว้ได้ เต้าว่าละตุ้มตอดไว้เป๋นสาธารณ์ มัจจุราชหาญแก่นกล้า มันก็ บ่เล็งหน้าแห่งคนใดนั้นแล ประก๋านนึ่งนั้นนา ใผบ่อาจกฎหมายฮู้ได้ยังปี๋เดือนวันยามต๋าย เต้าว่ามีแต่องค์พระมุนีนายสัมมาสัมพุทธเจ้า และอริย สงฆ์โคตรเหง้าอรหันตา เหตุนี้ต้านผู้มีผญา จุ่งพิจารณาหื้อถี่ หื้อฮู้แจ้งตี้เป๋นแก่นสาร คือสละเข้าของจ่ายเตตาน เปื้อตัดมัจเฉรธรรมกำตระหนี่ อันจักได้เป๋นตี้อุป ถัมภ์ เป๋นปาเถยยัง คือเข้าห่อเป๋นเสบียงต่อตางไป ขงขวายหาปัจจัยตังสี่ หื้อแม่นตี้กองธรรม อย่าหลบอำนำมาจุกจ่าย อย่าฆ่าสัตว์ตัดจีวิตง่าย เมื่อตูนตาน ตกแต่งหื้อดีงามประณีต ต๋ามจารีตกองธรรมนั้นเตอะ ภิกข เว ดูราภิกขุตังหลาย กูพระตถาคตตรัสฮู้แล้ว จึ่งนำมายังตานากาถา เตียมเปรียบไว้หื้อต้านตังหลายได้สดับรับฟังว่า ยังมีเมืองอันนึ่งสุขเก ษมยิ่งนัก ย่อมเป๋นตี้พักและอาศัย แห่งปัณฑิตาผู้มีปัญญาไวฉลาด คือหมู่นักปราชญ์เจ้ามวลมี เป๋นสุขีเตี้ยงเต๊า บ่มีวันแก่เฒ่าและต๋าย เต้าว่าหนตางตี้จักกฎหมายไป สู่ เป๋นตี้สัตว์ร้ายอยู่อาศัย เป๋นต้นว่าราชสีห์ หมาใน เสือโคร่งและเสือเหลือง ส่งครางกายและจ๊างร้าย และผีป่าเนื้อร้ายล่าต๋ามตาง แม้นปุคคละผู้ใดมักใค่ไป หื้อรอด หื้อมีปัญญาฮู้รอบ จะมั่นคงอยู่กับต๋นอันนึ่ง เป๋นหนตางไก๋ ไปยากเตียนย่อมหา มีเข้าของมากหลายประก๋าน อันจักเป๋นเสบียงตางไว้ไปภายหน้า จึงจักป๊นป่ายืดยาวไก๋ นั้นแล อันว่าเข้าของเงินคำตี้ตถาคตกล่าวว่าหื้อเอาไปนั้น บ่ใจ้เข้าของแต๊ คือหากมาได้อานิสงส์ส่วนบุญตานอันจ่อผะก่อไปด้วยศีลธรรมภาวนากรรม และเอาแก้วตังสาม เป๋นตี้จั้งบทลำเปิงนั้นว่า พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ ดังนี้ไปเต๊อะ ผู้บ่เอาแก้วตังสามเป๋นตี้เปิ้งอาศัย ก็บ่อาจจักข้ามตางไก๋ย่านกว้าง คือว่าบ่อาจข้ามวัฏ สงสารนั้นแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ตี้พลันตถาคตกล่าวว่าหื้อเอาข้าวน้ำโภชนะอาหาร กับเครื่องอาวุธไปกับต๋น กับขี่ม้าอาชาไนย ปันนาไปปันหลอด จักได้จุดจอดเถิงทอง นั้นเป๋นตำนองเตียมแต๊กไว้ ตี้แต๊คือหากมาได้อานิสงส์แห่งของตาน กับตังอานิสงส์ศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 แขวดเตรียมไป ตี้ว่าดาบกัญชัยดำแก้วสีเตียนกับต๋นนั้น ตี้แต๊คือหากมาได้อานิสงส์ภาวนาพรหมวิหารตังสี่นั้นแล ก๋านภาวนาพรหมวิหารมีอานิสงส์ 11 ประก๋าน ตาม ดั่งพระชินมานเตเตสนาไว้กดกล่าวไว้เป็นคาถาว่าดังนี้ สุขัง สุปะติ สุขัง ปะฏิพุชฌะติ นะ ปาปะกัง สุปินัง ปัสสะติ มนุสสานัง ปิโย โหติ อมนุสสา นัง ปิโย โหติ เทวตา รักขันติ นาสสะ อัคคิ วา วิสัง วา กะมันติ ตุวะฏัง จิตตัง สมาธิยะติ มุขวัณโณ วิปปะสีทะติ อะสัมมุฬเห กาลัง กะโรติ อุตตะริง อัปปะฏิวิชฌันโต พรหมโลกูปโก โหติ อัตถกถาอันนี้อานิสงส์ที่จะขาย ว่าปุคคละผู้หนึ่งผู้ใด เอาเมตตาเป็นตี้เปิ้ง จ๋ำเริญธรรมจุคืนวันบ่ขาด ยามหลับก็หากเป็นสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจื่น บ่ฝันหันร้ายหื้อตื่นตกใจ แม้นไปตี้ตางใด ก็มีผู้โหมฮักใคร่ พงผีวิสาทน้อยใหญ่ปิยาแปง เทวดาเตียมแฝงวงแวดเฝ้า ไฟ ยาพิษ และหอกดาบนั้นเล่าบ่ฆ่าหื้อตาย จิตใจมุ่งหมายเป็นสมาธิได้เลียวด่วน ใบหน้างามแหลบล้วนผ่องผิวใส สติก็บ่หลงไหลเมื่อกระทำกาละมรณาต การสมปานยังบ่อาจเถิงมรรคผลผล ย่อมมีชั้นพรหมเป็นตี้ไปบังเกิด อันนี้เป็นอานิสงส์อันล้ำเลิศแห่งเมตตา เอกาทสะ รวม 11 ข้อ กล่าวโดยอันย่อปอเป็นตี้เข้าใจความ ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิพพานะสูตรัง นิฏฐิตัง กิริยาอัน กล่าวแก้ไขยังธรรมนิพพานสูตร อันแคบอันย่อก็บังคม สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จบไป ความจริงธรรมจบแล้วนะเนาะ เว้นวรรคไว้หน่อยนะ มันจะเข้าไปถึงปู้น สองปู่เศรษฐีย่าเศรษฐีไปถ่าลงนะ ตกอยู่ในสุสานป่าช้า แล้วมาตานธรรมนิพพานสูตรเนี่ยซะนะ กำลังห้างกำลังดาเนี่ย คืนนั้นปรากฏว่าเปรตป้อเปรตแม่ป๊น จากเปรตวิสัยนะ เนี่ย ใผจะตานน้ำตานธรรมไปหาป้อหาแม่นะ เปิ้นว่าหื้อตานธรรมนิพพานสูตรเนี่ยนะเนาะ ใผจะตานธรรมมหาวิบาก หื้อกูโพโตเมธรรมมาลัยโผดโลกเนี่ย ก็ตานไปได้สัปปะเน่อศรัทธาเน่อ อันนี้ตุ๊ลุงก็น้อมถวาย ในการตานในครั้งนี้ อุทิศบุญกุศลถวายแด่ท่าน จิตตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่านพระครูสิริวิทยางกูรเนอ อาจารย์มหาจรูน สุจิตโต เปรียญธรรม 5 ประโยคด้วยเนาะ แม้นว่าจิตตดวงวิญญาณของท่านนั้นไปสิงสถิตอยู่สวรรค์วิมานจั้นใดก็ตาม ขอได้มาเมตตาบารมีธรรม ฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้โตยเนาะ ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่กล่าวนามมาเนอ ศรัทธาตังหลายที่กล่าวนามมา แล้วจะปันปอนกันเนอ ปันปอนนะ เกมน้ำยาเนอ แม่เพนเนอ อ้าว ปันปอนกันเนอ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปาริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเม วะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ จบไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เตดน้ำเตดธรรมจบลงไปนะ ตานไปหายังปอสอนโตยเนอ ปออุ้ยสอน ยะยอง โตย นะ เหล่ายาวไต่กันเนาะ เปิ้นปิ้นปอไอ้บุญ ไอ้บุญก็ปิ้นไวยาวัจกรวัดเหล่ายาวไต่ อันนี้ก็ได้รับ ว.13 จากปอเสี่ยวแดงเนาะ ปอเหล่งแดง ปอเหล่งแดงโทรมานะ ผูกปอเหล่งแดงจะมาฮับไปหรอ เอา แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การเตดน้ำเตดธรรม อู้ถึงว่าอาจารย์ท่านพระมหาจรูนนี่นะ ตุลุงฮู้จักเปิ้นได้เมื่อสมัยเปิ้นอยู่บ้านปางแล้วดอก เคยไป ตอนนั้นยังได้อยู่วงการโฆษกด้วยนะ สมัยนั้นนี่เปิ้นก็มีลูกพี่ใหญ่ห้ามนะ ท่านอาจารย์องอาจนะ หรือว่าตุปีวัน ตุปีวัน ท่านมหาองอาจ จันทวังโสเนี่ย ก่อนนี่เปิ้นอยู่สุวรรณวิหารเนี่ย เปิ้นปิ้นนั่น สหธรรมเดียวกันเนาะ ก็ไปสู่ไปหาเปิ้น หลังจากนั้นเนี่ย เปิ้นก็ไปอยู่ตังปุ้นน่ะ แม่แตง ตังปุ้นน่ะ ตังดอยสุนันทาปุ้นน่ะ ก็เคยไปช่วยงานเปิ้นอยู่นะ ตัดหวายลูกนิมิต ฉลองโบสถ์กำสังกาเนี่ยก็เคยไป แล้วก็บ้านปางนี่ก็หลายตุนเนอะ ตั้งแต่ท่านมหาจรูนมาแล้วก็ โอ้ ทำหลายตุนก็ ตุลุงก็ได้ไปกุตุนน่ะ พระครูอเนกด้วยนะ เนาะ แล้วก็ทำหลายตุน เดี๋ยวนี้มาปัจจุบันนี่ก็อาจารย์ท่านพระปลัด พระครูปลัด วินัย อภินันโท ครูบาวินัยเนาะ นี่ก็เปิ้นก็ฮู้จักกันตึงตุลุง เปิ้นก็นิมนต์ตุลุงไปช่วยงาน ปีเนี่ยที่ผ่านมาปรากฏว่าตุลุงปิลุ่มโงย สบาย ไม่ได้ไปสักครั้ง ครูบาวินัยกับทางอาจารย์เกษม หลวงพ่อกาแฟเนี่ย เปิ้น ละม้ายคล้ายคลึงกันเนอะ อันวัดมงคลเวฬุวันเนี่ยนะ เหมือนกันหอ นะ อันระฆังดังแล้วลงเนอ หมาก็จะหอนโตย เณรตีระฆังและ เดี๋ยวเปิ้นจะมาสวดมนต์กัน ที่อันเนี่ยกะ ที่ลุ่มเนี่ยนะ ที่ศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเนาะ คนเฒ่านอนวัด ปอจานก็มา ปอหลวงรองนายกก็มา เปิ้นมานอนวัด แล้วก็ตังสุภาพสตรีแม่อุ้ยเขาก็มาอีกอะนะ ตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ รอเปิ้นตีระฆังแล้วกำเดียวเนาะ รอแป๊บเดียวนะ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาปะกัน ตอนนี้ก็ย่ำถึง 4 โมงดีแถม 4 นาที แต่ว่าระฆังมันดังก่อนเลย ระฆังเณรเอาก่อนเลยเนาะ เพื่อว่าจะพร้อมกันก็ 4 โมงก็เปิ้นทำวัตรสวดมนต์กันนะ ก็เอี้ยกิจกรรม กลางพรรษานี่ก็มีสวดเจ้าแลง เอี้ยกาศรัทธาเนาะ สวดมื้อเจ้ามื้อแลง ปูนเดือน 12 ปูนจะมีการมีงานเนาะ กินสลากหากไม้กา แล้วก็ตานสังตานตุ่นเงินกาแต่ละวัดแต่ละวาเนาะ ก็เป็นการกินการตานกันเนาะ ตานขันข้าวน้ำขันข้าวหยังกะเดือน 12 ออกมาแล้ว เปิ้นก็ปล่อยเผดปล่อยผีอะเนาะ วันเวลามันโวยเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ ปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวนี้ศีลแลกเข้าผ่านไปละนะ แฮมมื้น แฮมกี่วันก็เดือนกรกฎาก็จะเส่งไปเนาะ เดือนสิงหาก็จะเข้ามา ก็เดี๋ยวก็ประกาศข่าวสารงานบุญ เอาละ สงบแล้วเนอะ การตีระฆังก็เป็นว่าหมาหอน อันนี้ตุลุงก็จะมาเล่านิทานให้ศรัทธาได้ฟังเนอะ ศรัทธาเนอะ อ้าว เรื่องภิกษุเคยเป็นคนฟ้อน คนแรกนี่ ตุ๊เจ้านี่ เปิ้นมาบวชนี่ อดีตเปิ้นมีหยังพ่อง ก็มีหลายอย่างศรัทธานะ อดีตเปิ้นมีหยัง บางพ่องนี่เกิดมานี่เป็นเจ้าขุนมุนนาย เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักร้อง หรือว่าอย่างเป็นหยังต่างๆ เวลามาบวชนะ ก็เป็นตุ๊เจ้าเหมือนกันหมดเนอะ เปิ้นปลดปลงวางหมดเนาะศรัทธา อันนี้เป็นจังฟ้อนมาเก่าอะนะ แล้วเรื่องราวเป็นจะใด ลองฟังผ่อเนอะ ดำเนินความตามพระธรรมบทว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย พระศาสดาของเฮาเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน ทรงปรารภภิกษุผู้เคย เป็นคนฟ้อนองค์หนึ่งเนอะ หื้อเป็นต้นเหตุนะ ดังได้สดับมาว่า พราหมณ์คนหนึ่งเนอะ พร้อมภรรยาและบุตรนะ ก็คือหมายความว่าสามคนปอแม่ลูกนะ เปิ้นได้สร้างหลักปักฐานอยู่ในเมืองกรุงสาวัตถีนะ สมัยนั้นเนี่ย เปิ้นก็มีอาชีพ ยึดอาชีพหลัก อาชีพหลักของเขานั่นก็คือการแสดงการฟ้อนในงานต่างๆ โด ศรัทธาญาติโยม เป็นศิลปินโด ศิลปะศิลปินนะ ไปตามบ้านเมืองต่างๆ เป็นศิลปะในการฟ้อนต่างๆ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว นะ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ขาดทุน ทำการแสดงไปตามวัดตามวา สมัยนั้นมีวัดด้วยเนาะ ไปตามหัวเมืองต่างๆ ว่ะนะ สามปอแม่ลูกนะ ไปฟ้อนตามงานต่างๆ ประมาณกว่า 20 ปีกว่าโด โอ้ จุนว่าลูกปอใหญ่เป็นบ่าวแล้วนี่ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย บุตรของเขาก็เจริญวัยใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมาเนาะ ศิลปะการแสดงก็บ่แป้ปอแป้แม่ ก็คือบ่ก้านปอก้านแม่อะ บ่านายเนี่ยนะ ลูกเก่าปะเนี่ย เปิ้นมีลูกคนเดียวน่ะนะ เพิ่นว่าฟ้อนเฮ็ดแต๊งามเลยปอเลยแม่ก็ว่านะ ปอแม่ก็เป็นนักฟ้อน บ่าหล้านี่ก็เป็นจังฟ้อน ฟ้อนด้วยกันหั่นน่ะนะ มีอยู่หั่นวันหนึ่งเนอะ ครอบครัวตึงสามปอแม่ลูกนี่ก็ปากันจะไปแสดงต่างจังหวัดว่ะนะ ส่งซิกไปแล้ว สมัยเมื่อก่อน สมัยบ่เดี๋ยวนี้เปิ้นว่าส่งไลน์ไปนะ ไปแสดงที่หั่นเนอะนะ หื้ออันโฆษณาเนอะนะ หื้อโฆษณาจะไปแสดงที่บ้านหั่นนะ บ้านนั้นนะ อีกอะนะ ก็ปากันไปแสดงตามโหบ้านโหเมืองต่างๆ เดินทางมานะ ผ่านป่าเขาลำเนาไพรนี่ โอ้ ปรากฏว่าไปปะพวกโจร พวกโจรมันมาดัก โจรป่ามาดักตาง ปล้นเอาทรัพย์สินไปหมด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ แม้กระทั่งฉิ่งก็ดี ฉาบก็ดี กองก็ดีนะ ที่เปิ้นเอาเครื่องทำมาหากินเปิ้นน่ะ มันเอาไปหมดนะ การแสดงต่างๆ ที่ส่งซิกส่งไปก็ล้มเลิกไปว่ะ นะ ที่ว่าจะไปแสดงที่หั่นบ่ ที่นี่พ่องนะ ล้มเลิกหมดนะ ยกเลิกหมด คนที่เปิ้นจะมาชมเนี่ยบ่ใจ้น้อยๆ นะ จัดหลายแหละ เมื่อบ่ได้ชมเนี่ย เปิ้นก็สาปแช่งแกว่ะ สาปแช่งเตียนได้ผอยนะเนาะ โอ้ สาปแช่งกันสามปอแม่ลูกนี่นะ ถึงอย่างใดก็ดี เขาก็ยังอุตส่าห์ว่ะ เดินทางไปเมืองราชคฤห์ ไปกรุงราชคฤห์ ไปถึงสามปอแม่ลูก ปิ๊กบ้านปิ๊กเมืองไปเนาะ ในเวลาวิกาลปู๊นโต ไปเมื่อคืนน่ะ เตียวเมื่อคืนเนาะ สามปอแม่ลูกนะ ตื่นเจ้ามาเขาก็ ไปถึงเดิน ตีนฟ้ายกแล้วเนาะ ไปถึงบ้านถึงเมือง ตีนฟ้ายกแล้ว รุ่งสางของวันใหม่ เขาก็ไปหันอุบาสกอุบาสิกา คือคนเฒ่าปอจายแม่ญิง เปิ้นนุ่งชุดขาวไปกะ ในมือนั้นถือดอกไม้ธูปเทียนไป แล้วก็มีภัตตาหารในมือ เปิ้นก็จะไปสู่พระเวฬุวัน เปิ้นเตียวกันไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะนะ เขาก็ได้ถามความว่าจะไปไหนกันเนี่ยนะ อุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้นเปิ้นก็จะไปถวายตานนะ เปิ้นก็จะไปถวายตานเนอะ ถวายตานข้าวน้ำโภชนะอาหาร ไปไหว้พระธาตุเจดีย์ ไปไหว้พระพุทธเจ้า พระศาสดาเปิ้นก็เลยทรงแสดงธรรมนะ มันติดตามเปิ้นไปโดยนะ สามปอแม่ลูกติดตามเปิ้นไปโดย แล้วก็ไปฟังพระธรรมเทศนาจากพระศาสดาเปิ้นเตศนา พระองค์ทรงหันนิสัย อัธยาศัยของอันพราหมณ์นักฟ้อน ซึ่งเป็น สามปอแม่ลูกนี่นะ หันอันจังฟ้อนเก่า เปิ้นฮู้โดยญาณวิถีเนาะ เขาก็เลยต้อง ไอ้หนุ่มนี่จะต้องได้บวชแน่นอนเลยกะ ได้บวชแล้วก็จะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานนี่ พระศาสดาก็เลยจึงตรัสเทศนา ในธรรมอนุปุพพิกถา มีตานกถาก็มี ศีลกถาก็มี สัคคกถาก็มี กามาทีนวกถา เนกขัมมกถานี่ ปอเปิ้นแสดงธรรมจบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปรากฏว่าคนทั้งปวงเป็นอันมากมาย ตั้งอยู่ในพระไตรสรณคมน์